ए, म्हारे मुकाबले ते डांस कर तो दिखा देगी, पक्की बात? देख लीजो, थारे सामने शर्त लगा रही है, म्हारे मुकाबला में डांस कर दिखाओगी, और यदि नहीं कर दिखाया तो, नहीं कर दिखाया तो, हैं? यो मेरो इलाको सै, मेरो इलाको। पक्की बात, पक्की बात। सुण सायर, लेडीज कदे भी हुआ करो, ते जीता करें। चैलेंज मजदे हम। ठीक है, आजा सेंटर में। चल छोरी, सेंटर में आजा। बजाइए ताली। क्या हुआ? बस, उठाएँ अपने दोनों हाथ। 1, 2, 3, 4। क्या बात है! अरे, अइयां नाच रह्या तो जाणे कोई दोनी बहन भाई नाच रह्या हो। बजाओ रे ताळी जोरदार सी। हैं, सूगला, हैं? बेलखणा, दिमाग खराब कर मेल दिया। कोना, हूँ या कहलरी, नाच ले सायर भाई साहब के लारे नाच ले, बढ़िया नाच रह्या आज तो। छैला, छैला, तू बता, ये दोनों तो बहन भाई हो गे, फिर तू अर यो कौन हो गे? अरे मैं तो छा जो ही छा, यहाँ दिया माइक, आप नहीं समझते हो राजस्थानी भाषा। हैं? हाँ, हम ऐसे नहीं आते, हमारे को प्यार से बुलाते हैं जब आते हैं, हम तो जा रहे हैं हमारे घर पे। Oh, no, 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 no. क्यों भाई दादा? राम राम, बाय, टाटा। सी यू, बाय। अगर दोबारा आया ना, आओ तो वेलकम, जाओ तो भीड़ कम, ठीक है? हाँ, क्या बोले आपने? आओ तो वेलकम, जाओ तो भीड़ कम। कौन, मैं? हाँ। हम तो गए पहली छोड़ के तुम्हारे को। क्यों जी भाई साहब, आ गए ना, बजाओ जोरदार ताली। ए, नाराज क्यों हो गए? आजा, आजा, आजा। अइयां, अइयां बोलो, आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ। अजी छैला जी, आ जाओ। अरे वाह रे म्हारा पीपलमेंट का टुकड़ा। आ जाओ, आ जाओ। अइयां सेली। तो? अइयां नहीं आते हम। तो कइयां आते हो? हम ऐसे नहीं आते। अजी, तो कैसे आओगे? कई साल बालाजी महाराज का मेला में डोल रही तो खारी चिर बेर अइयां कही जी ने, अजी आ जाओ म्हांका छोरा का पापा जी। ओहो, अरे म्हारा सुसरा, आ जा। बेलखणा की, दिमाग खराब कर दी। छोड़ मेरा। हट! मैं कोई सुसरा जी सेली लगता हूँ तेरा, बावली? तो फिर क्या कहूँ? ओ दादा! अरे, यहाँ बैठ्यो थारो सुसरो। बावळी, सुसरा में काई कमी कोनी, आज तक दो दांती हुई हो जा। अजी आ जाओ, आ जाओ। अरे, ऐसे सेली। तो फिर क्या कहूँ? ऐसे सही से समझाओ मेरे को। अरे हिंदी तो रहबा दे, आपणे डायरेक्ट राजस्थानी भाषा ही बोल ले, मारवाड़ी। अच्छा। अइयां। अजी, तो काई खैऊं? अरे, सुसरा सू एक पैड़ी नीचे उतर या। अच्छा, सुसरा से नीचे आऊं? सुसरा सू एक पॉइंट नीचे आजा, आ जाओ जी म्हांका। अजी म्हारा जेठ जी, आ जाओ। काई? हाँ? अजी म्हारा जेठ जी, आ जाओ। जेठ तो या कुर्सी माळे बैठ्यो। बावली, दिमाग खराब कर दी। डोकरा को दिमाग खराब कर दी, डोकरो बोलर्यो, 60 बरस का डोकरा की डगमग हाले नाड़, बेटा पोता बोली जी रे, मर बेटी का काट। साबण ले जा, तेल ले जा, बोरिंग में न्हा यार, चावल दिया का खा जा रे, बाचे दाग में जाया। बजाओ रे ताळी जोरदार। अजी, आ जाओ, आ जाओ। ए, नकटी औलाद। तो काई खैऊं फिर, मने यो बताओ तो सही, कइयां खैऊं? मेल दूं? काई? घासलेट को पीपो। थारे माळे डाल ले। बळ बळ म्हारी तीतरी, थारे घासलेट को पीपो ल्याऊं, ए म्हारी तीतरी, घासलेट को पीपो ल्याऊं, संग में ल्याऊं माचिस, थारा माथा माळ। बजा ताली। अजी, तो काई खैऊं, मने या बताओ तो सही। अइयां लाड सू अइयां खै। कइयां? बावळी, उसके दिल की बात तो समझ जा। अइयां बोल। अजी काई खैऊं, तो मन्ने बताओ तो सही। अइयां प्यार सू बोल, अजी आ जाओ म्हांका छोरा का। ओहो, अरे म्हारा लाडला देवर, आजा। यार यो देखा, आज सूगला दिमाग खराब कर दियो, मिस कॉल देता है। अजी आ जाओ, आ जाओ, देखो मजाक मत करो। अइयां कोना आऊं, म्हारी गणगौर। तो काई खैऊं फिर, मने बताओ तो सही अब। सुण म्हारी बात। हाँ। अइयां नीका, जियां कैमरा के सामने फोटू खचावां जणा आपां। हाँ। जियां थोड़ी सी स्टूडियो के मायने मुस्कुराती है ने, जैसे थोड़ी सी मुस्कुरा के और घूंघट को ऐसे करके, अजी आ जाओ जी, म्हांका छोरा का पापा जी, शॉपिंग करेंगे। अरे ताळी तो बजाओ म्हारा बापो। अजी आ जाओ जी, म्हारा काळ्या का पापा। अरे रोबाला, रोबाला की नाईं, अजी आ जाओ जी, ओ तो का काळ्या का पापा। अइयां बोल, अजी आ जाओ म्हांका काळ्या का पापा जी। अजी आ जाओ जी, म्हारा काळा का पापा जी। अरे आयो, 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 म्हारी टम्पू आयो, साबण की बट्टी, साइकिल की टूप, मेथी का लाडू। एक बात बता पण। काई? एक बात या बता। काई? खैर, मैं थारा खैबा सू आ तो गयो। हाँ। पण या चमाचम लत्ता कपड़ा पैर, हाँ। कुण सी जगह जा री थे? मैं? हाँ। मैं बालाजी का। बालाजी का? हाँ। तो अकेली जावली कि मावले साथ जावली? मैं? ताली बजा जरा, जरा चोखो लागे तो तने कॉमेडी। अजी, मैं तो अकेली जा री छूं, की है तो। अकेली? हाँ। तू अकेली? क्यों? यां में सूं कोई नै साथ ले जा, घणा ही ठाला बैठ्या जी। नहीं, नहीं। क्यों? हाँ, ध्यान से। अजी मैं बालाजी का जाऊंली। बालाजी कै जावेगी? हाँ। फिर कांई लावेगी? अजी मैं बालाजी का जाऊंली। हाँ। धोक लगाऊंली। पक्की बात? अर एक छोटो सो नान्यो सो लेर आऊंली। ट्रैक्टर? हाँ? तू ही तो कह री थी भाई, एक छोटो सो नान्यो सो। भाई मैं समझ्यो भाई कोई ट्रैक्टर लेर आसी। हट सूगला। हट। कोई ट्रैक्टर मिलै छै के बालाजी महाराज के भी? आजकाल घणाई ठेला के माळै चाइना मिल रया जी। अजी थे समझो पहली म्हारी बात नै। इशारा में। हाँ। मैं तो कांई समझूंगा, कोनी समझूं, पण ये छोरा जरूर थारो इशारो समझ ज्यांगा। अजी सुनो तो सही। हाँ? अजी मैं बालाजी का जाऊंली। अच्छा। अजी धोक लगाऊंली। पक्की बात? अरे, छोटो सो। हाँ। गीगल्यो। हाँ। नान्यो सो। हाँ। आपणा दोन्यां की सेवा करबा के लिए। हाँ, समझ गया आपका, समझ गया। हाथ जोड़र बिनती करेगी। बिल्कुल। अरे पण बेलखणा की, तोनै एक बात बताऊं, छोटो सो गीगल्यो अठै ही दुआ दूं। अंडै। अंडै ही पाळ्यो पोस्यो, तोनै पाळबा की जरूरत कोनी पड़ै। बिना गए ही? हाँ। बिना धोक लगाए ही? बिना धोक लगाया ही अंडै ही। अंडै ही? हाँ। कठै छै? अइयां जार बताऊं कै अइयां ही बताऊं? हाँ? गीगला कनै जाऊं कै अइयां ही बता दूं? जार ही बताओ मनै तो। छोटो सो गीगला कनै लत लो, मैं जाता हूँ अभी, साइड दे दे रे मोल्यो। ओ डब्बा, साइड दे दो। देख यार यो छोटो सो गीगल्यो। हैं? यार यो। ओ गीगल्यो तो। रे रो मत। छोरा का हाल तक जने जो या समझ ले, मुंडा में दाँत भी कोनू क्या। सही छै। देख ले, छोरा में कांई कमी कोनी। अजी छैला जी अंडा हो। हाँ, बोलो। थे गीगलो तो पसंद कर लिया। गीगल्या में कांई कमी थी के? अजी एक बात बताओ। छोरा का हाल तक तो डाढ़ी मूछ भी कोन आई। अजी या बताओ। हाँ? मैं ईंका लाड कियां करूंली? तोनै लाड करबा की कांई जरूरत कोनी पड़ री। क्यों? वो तो वो ही थांवळा लाड कर लेगो। अच्छा। बजाओ रे ताळी जोरदार सी। अजी, एक बात और बताओ। हाँ। अजी, या बताओ, अतरा बड़ा सारा गीगला नै मैं गोदी में कियां खिलाऊंली? तोनै गोदी में लेबा की कांई जरूरत कोनी। क्यों? वो तो वो ही तोनै गोदी में बैठार पूरा राजस्थान में शॉपिंग करा ल्यावेगो। हो बेटे। सुनो मेरी बात। हाँ? होगी थांकी बात? होगी म्हारी बात। अजी, मैं तो थानै कहती, मैं बालाजी का जाऊंली और मैं तो म्हारी कूख को ही लेर आऊंली। थांवळा पेट को ही लेर आवेगी? हाँ। बालाजी महाराज का हाथ जोड़र बिनती करेगी। हाँ। कि ए बालाजी महाराज, मनै तो म्हारा पेट को चाहिजे। हाँ। थारा कोख को चाहिजे। हाँ, मैं तो म्हारी कोख को ही ले आऊंगी। पण एक बात बताऊं? कांई? वो कोई टेम्पू में सूं ही उतारेड़ो छै? वो भी कोई की माँ की कोख सूं ही तो निकळ्यो छै। बजा रे जोरदार ताळी। बोल बालाजी महाराज की जय।